Mejuah-juah man banta kerina, khususna ngawan ni perpulungen Gereja Batak Karo Protestan, bage pe serayan-serayan Tuhan i japa pe, kemulian man Tuhan Dibata Raja Gereja. Terpuji Tuhan, i bas perdalanen Gereja Batak Karo Protestan, si seh paksa genduari enda enggo seh 130 tahun perdalanen Berita Si Meriah man kalak Karo. Terpuji Tuhan, i bas pengarak-ngarak ras penegu-negu Dibata Gereja GBKP si jadi pasu-pasu man doni enda. Sikataken bujur man Dibata, i bas erbage-bage tantangen, i bas erbage-bage si manalanken gereja Tuhan enda, tapi tek kita, Dibata tetap masu-masu gerejanta, jadi pasu-pasu man doni enda. E maka i bas situasi paksa enda pe, tetap kita selaku ngawan ni perpulungen GBKP, bage pe kerina serayan Tuhan, pertua diaken, emeritus, pandita, ras kerina kategorial, tetap kita semangat i bas nehken Berita Si Meriah, gedang-gedang wari, gedang-gedang zaman, seh kita nimai kerehen Yesus pedua kaliken, janah i bas situasi enda pe ngasup kita ngalakenca, janah sekaligus mereken pasu-pasu i bas situasi si paksa genduari si hadapi kita. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu Gereja Batak Karo Protestan, janah terpujilah Tuhan rasa lalap. Selamat 130 tahun Gereja Batak Karo Protestan. Tuhan si masu-masu.